Traffic jam a, Bortola, Bortola. Ei, a tira. Kin zu tin lai ang ka leng chang teng ke Bortola hom. Ang loi. A lampui hom ang loi siam phet ta ka. Ia maw. Blanket dukan an site. Noi. Blanket. আচ্ছা, এক আছে blanket. Blanket. আর Ma hi hi 100 ka lal lal an chang a. 100. Phone cover, back cover, flip cover, chi hrang hrang. Kimi bona na. Bortola electronic thil. Mobile, a bik in mobile thil an zuar an chang a. Earphone kin en a chang a. Back cover tak tak ka. Ma hi in han te te kan chang. Online a hin 300 mai en kai a ti chang a. Mara ma hi chun 100 ka ang ka nei hmu ti na chang chu. Hei hi Bortola-a 800 an ti a, 250-in kan ti hmasa a. Mahse 250 chuan an duh lo a, 300-in min pe a ni hi. Tlawm lutuk. Hei, Bortola. Tuna a lai taka kin um a chang a. A buai ve hlak chu te Bortola hi chu maw. Bortola hi chu a buai hlak ve. Tulian tong ron hmang ro min ti vang hi a. Ia. Aw, a buai mu buai. Buai. Oi ni te. Za. Aw, ma khang tum na. Ia maw. Kero hi. Iko, mol a mi mo i lak ding ole imo. Mol a mi mo i lak ding. Mol a mi te mol e nei te. Pui khet khet. Hi, Bortola ni fin, ma earphone kin inchawk a ha. Bortola hi an loi inhmang na hrim hrim a chang hi te. Earphone hi a khat khat in loi sia zai a, an elem an tum. An inhmang loi zia vawn kin hoi chiang, an inhmang na Bortola hi chu. Motor an tam, motor an tam, tuk tuk. Zuk i pal chun leng. Ma te hin, hor. Oi, hor, ma te hin. Bortola kher tirin dak i chimo. Khopui ve ding chun. Serat. Mati ang kalai ti.